Semtirnak bung 38. Judah le Tamar. Cuih caan ah Judah cun a unau pawl a tanta i Adullam khuami Hirah hnenah a vung um. Cutawkah Kanaan mipa Shua i fanu a hmu i a nupi ah a ṭhit. A nupi cu fa a von i fapa a hring i a hmin ah Er a sak. A nupi cu fa a von sal i fapa a hring lala i a hmin ah Onan a sak. A nupi in fapa a hring lala i a hmin ah Shelah a sak. A nupi i Shelah a hrin lai ah Judah cu Kezib khua ah a um. Cun Judah in a fapa upa bik Er cu nupi a hol i a nupi hmin cu Tamar a si. Asinain Er cu Bawipa i hmaiah misiava a si ruangah Bawipa in a nunnak a cemter. Cutikah Judah in Onan hnenah, "Na u i nupi cu ihpi awla, na u in tesinfa a neih theinak dingah a pasal i unau na si bangtuk in na ṭuanvo cu kimter aw," tiah a ti. Asinain fate a nei khal le amah i tefa an si lo ding ti kha Onan in a thei. Curuangah a u i nupi thawn an pawl awk tinin a u i hrangah fate sem thei lo dingin a ci cu leilungah a tlakter. A nuncan cu Bawipa i lungkimmi a si lo hrangah Bawipa in a nunnak a cemter ve. Cule Judah in a fapa i nupi Tamar hnenah, "Ka fapa Shelah a ṭhan i tlangval a si hlan cu na pa i inn ah va kir hrih awla nuhmei in va um hrih aw," tiah a ti. Hiti i a tinak cu a u le pahnih an thih vekin Shelah khal a thi ve pang ding ti a phan ruangah a si. Curuangah Tamar cu a pa i inn ah a kir. Caan a hung rei deuh tikah Shua i fanu Judah i nupi cu a thi. A mithi ngai a reh tikah a tuu rual pawl i hmul an mehnak Timnah khua ah a rualpi Adullam khuami Hirah thawn an feh. Cule Tamar hnenah, "Na pasal i pa cu a tuu pawl hmul meh dingah Timnah ah a feh a si," tiah mi in an sim. Cuhrangah a hruk ringringmi nuhmei hnipuan cu a phoih i hmaikhuhnak puanpa tein a hmai a hup i Timnah lamzin i a ummi Enaim khuasung luhnak ah a to. Shelah cu tlangval zo nain amah cu Shelah hrangah ṭhit an tum lo ti kha Tamar in a thei. Judah in Tamar cu a hmu i a hmai a huh awk ruangah hlawhhlang a si tiah a ruat. A hnenah lamzin kap ah a va feh i, "Ra awla kan it tlang ding," tiah a ti. A fapa i nupi a si kha a thei lo. Cutikah Tamar in, "Ziangso i pek ding?" tiah a sut. Judah in, "Ka ṭilva sung ihsin meno te pakhat ka lo kuat ding," tiah a ti. Tamar in, "Na run kuat hlan tiang thutiam kamnak i pek ta a si ahcun na sim vekin si ko seh," tiah a ti. Judah in, "Ziangso thutiam kamnak ah ka lo pe ding?" tiah a suh tikah Tamar in, "Na hminkhennak le a hridai le atu i na kenmi na kianghrol i pe aw," tiah a ti. A ti vekin a pek. Cun an pawl aw i Tamar cu fa a von. Tamar cu a tho i inn ah a feh. A hmai huhnak puan cu a phoih i nuhmei hnipuan a hruk sal. Cuih hnuah Judah cun a thutiam kamnak thil va tlen sal dingah Adullam khuami a rualpipa cu meno te pakhat thawn Tamar hnenah a hei tirh. Asinain Tamar cu a va hmu nawn lo. A kiangkap i mi pawl cu, "Enaim lamzin kiang i a ummi hlawhhlangnu kha khui ah so a si?" tiah a suh tikah annih in, "Cutawkah hlawhhlangnu a um dah lo," an ti. Cuhrangah Judah hnenah a kir i, "Nunau nu ka tong lo, a kiangkap mi pawl in cutawkah hlawhhlangnu a um dah lo, an ti," tiah a sim. Cutikah Judah in, "A hnen i ka thilri pawl cu laksal tum nawn hlah, mual kan phoh pang ding. Na va tong thei lo nain meno te ka kuat ngaingai cu a tawk zo," tiah a ti. Thla thum hnuah Judah cu, "Na fapa i nupi Tamar cu hlawhhlang a ṭuan i midang thawn fasawn a vun zo," tiah mi in an sim. Cutikah Judah in, "Khuasung ihsin suah uhla mei in ur that uh," tiah thu a pek. Tamar cu an suah i an hruai lai ah a pasal i pa Judah hnenah thu a cah i, "Hi thilri a neitu pa i fa ka vun a si. Hi thilri hi zo i ta so a si? Zoh hnik uh, hminkhennak le hridai le kianghrol an si hi," tiah a ti. Cumi cu Judah in a theih tikah, "Hi nu hi midik a si i keimah sawn misual ka si. Ka fapa Shelah hrangah ṭhi zo ding ka rak si nain," tiah a ti. Cuih hnu cun Tamar cu a ihpi nawn lo. Cun a ni thla kim tikah faphir a keng kha an thei. A pum a na i cu lai ah a fa pakhat in a kut pakhat a run suah. Cutikah naudongtu in a ngel ah pat hrisen a rak khih i, "Hihi suak hmaisa a si," tiah a ti. Asinain a kut cu a dirsal i, a dang pakhat sawn hmaisa ah a suak. Cutikah naudongtu in, "Nangmah rengri maw a rung suak hmaisa?" tiah a ti. Cuhrangah a hmin ah Perez an sak. Cuih hnuah a unau a suak i, a kut i patsen khihmi a si. A hmin ah Zerah an sak.